Bonjour tertoutes, bonjour tertous. J' vas chi vous raconter eune histoire qu' j'ai écrit i a eune paire d'années et qui parle d'un gayant. Enfin, d'un gayant, d'un géant, comme in dit putôt ichi à D'nain, comme l' gayant Cafougnette. Cha s'appelle Bref Galibert. I avot eune fos un tiot caca qu' ses parints is avottent abandonné dins un bos. À ch' temps-là, ch'étot pas cha qui manquot, les bos. Et dins chés bos, ben, i avot des leus aussi. Ch'est donc eune grande chance qu'un brave homme i s'oche trouvé là, et pis qu'i oche trouvé l' tiot, pas incore trop affamé. Insin, i l'apporte à s' femme. Comme i n'avottent point d'afants, oh, l' bébé, ch'étot pour eusses un vrai miraque. Quand l' femme, alle l'a inl'vé de s' berche, alle a vu qu' ch'étot un garchon. In arot dit qu'i avot 1 an à peu près. Oh, ravise-me cha comme il est biau. Mais ch'est bizarre, i tient mie sus ses gambes. Bah, p't-ête qu'i a quéqu' cosse ed pas normal, et ch'est pour cha qu'in l'a abandonné. Si ch'est pas malheureux. Cha fait rin. T'in fais pas, min tiot, in t' prind comme t'es, te verras comme in t'ara quer. Et nos bonnes gins élèv'tent insin l' tiot gars avec tout leu amour. Au bout d'un an, i c'minche enfin à marcher. Eune paire ed mos après, à dire aman et apa. Ses parints adoptifs, i l'avottent app'lé Galibert. I s' sintottent pus d' joie. Comme Galibert, i avot quand même l' taille d'un infant d' 2, 3 ans, bah, i busiottent qu'i étot un tiot peu in r'tard quand même. Et l'infant, i continue à dev'nir grand comme tous chés infants. Ouais, mais v'là, à l'âche ed 5 ans, i in paraissot, bah, 10. Et j' vous raconte mie commint qu'i mangeot. I fallot pas quéïr dins s'n assiette. Mais malheureusemint, l'homme et pis l' femme, is avottent point beaucoup d' doupes. Et cha dev'not d' pus in pus dur pour nourrir tertous. In pus, si in arot dit qu' Galibert i avot 10 ans, bah, dins s' tiête, ch'étot ben un tiot infant, et i fallot s'in occuper parel. Qué l'ouvrache ! Qué l'ouvrache pour not' pauvre femme ! Alle avot pour laver, pour rassarcir les loques, pour préparer à minger. Mais malgré tout cha, ch'étot leu garchon. Et fallot pas s'aviser de l' démépriser. Pasque, bah sûr, quéquefos, in leu disot : « Mais d'ù ch' que te l'as trouvé, t'n infant ? Et t'es sûr que s' mère, ch'étot pas un gorille ? » Non, mais cha f'sot mie rin. I continuot à s'occuper de l' tiot du mieux qu'i pouvot. Enfin, tiot. In pouvot pus vraimint dire cha. À 8 ans, Galibert, i étot pus grand que sin père. Mais i fallot ben accepter l' vérité. Ch'étot un gayant. Ah, ben sûr, i étot pas question de l'invoyer à l'école. In s' s'rot moqué de li. Et pis, même s'i étot pas méchant, i pouvot, in s'arvingeant, faire pus d' mau qu'i arot fallu. Alors sin père, eh ben, i li a trouvé de l'ouvrache. I li f'sot arracher les pennetières dins l' gardin, couper du bos, cueiller de l'hierpe pour les lapins, ou ben faire des tiots bricolages quand i avot quéque cosse à réparer. Mais enfin, ch'étot pas cor cha. L'infant, i sintot pas ses forches, i cassot les outius, ou ben i acravintot les légumes. Même un jour qu'i devot nettier les baraques à lapins, in voulant canger l' foufrin, eh ben, i a tué les lapins in même temps, pour les avoir poch'nés avec ses grosses mains. Bref, l' pauv' Galibert, i étot bon à rin. À 15 ans, i s' cognot s' tiête au plafond et i devot s' ployer in deux pour passer chés portes. Même si ses parints, i continuot à s'occuper de li et pis à l'avoir quer comme au premier jour, i étot pus ben nulle part. Adon, i passot sin temps à s' promener dins les bos. Là, ben, i pouvot parler aux arbes. Les arbes, is étottent de s' taille au moins. Et pis, i arriva un temps quand même où i étot dev'nu tellemint grand que chés biêtes dins les bos, al' s'in sauvottent, in sintant l' tierre tranner su s' passage. In l' veyant dins les rues du village, les gins, i rintrottent ben vite à leu maison, de peur qu'i leu fasse du mau, ou ben qu'i esquinte quéque cosse. Les infants, i s' sauvottent, ou ben, des fos, de lon, hein, i li ruottent des cailloux. Tout cha, cha f'sot ben de l' peine à sin père et pis à s' mère. In pus, malheureusemint, cheux-chi, i n' pouvot pus l' nourrir et pis l' loger comme i fallot. Leu cœur, i s' serrot un tiot peu pus tous les jours. Un matin, Galibert, i s'est ajouqué d'vant ses parints, et pis il a dit : « J' vous ai fort quer, apa et aman, mais vous veyez bin qu' j' peux pus rester ichi. Allez, j' vas m'in aller là-vau, dins l' montagne, d'ù ch' qu'i a personne. » Vous faites pas d' bile. Ej sarai cacher pour m' nourrir, et pis les apes, i m' refuseront pas un abri. » Es' mère, all' s'est mis à braire tout ch' qu'all' pouvot. Et cha faisot déjà longtemps qu'all' savot qu' cha allot arriver. Alors all' donna à sin garchon un biau capiau, dusqu'in arot pu s'assire à l'aise, décoré d'eune grande plume ed cygne toute blanque, qu'all' brillot au solel. Ouais, parce que pas loin de l' maison, y avot un étang, pis y avot toudis des cygnes dessus, qui laissottent, des fos, des plumes par tierre. Galibert, i passa duch'mint s' main su l' tiête de s' mère et de s' père, in faisant attintion de point leur faire ed mau. I arot bin voulu les prinde dins ses bras, mais i avot trop peur de leu casser un oche. Insin, i s'in alla, larme à l'œil, là-vau, dins chés montagnes, enfin, dins chés montagnes, dins l' Nord, hein, putôt des tiotes montagnes quand même. Et l' temps i a passé. Au villache, in étot soulagé d' pus vir el géant, el gayant Galibert. Même si in avot un tiot peu d' peine pour ses parints, qu'étottent tout seux achteure. Mais alors là, eune paire ed mos après, el guerre, el guerre, all' arrive dins l' pays, avec sin cortèche ed malheur et d' misère. Les pauvres gins d' là-vau, is avottent déjà point grand cosse, et ben, is s'artrouvottent bin souvint avec des caillots à minger et pus ed morts à interrer que l' bon Diu i l'arot permis. Ch'est insin que l' villache i a bintôt été incherclé par des soldats. Les habitants, is avottent pas eu l' temps d' finir les muches qu'is avottent cminché à creuser dins l' tierre. Is étottent à l' merci d' leus ennemis. Is s' défindottent comme is pouvottent, à coups d' groëts, d' rétiaux, bin d' pioches. Tout chu qu'i voulottent, chés soldats, ch'étot à minger. Mais comme is avottent pas trouvé grand cosse, ed rache, rindus sots par l' faim, is ont fini par mette l' fu aux masons, au grand désespoir d' chés gins, qui s' sont assauvés bin vite dins les bos pour s' mette à l'abri. Is brayottent tout ch' qu'is pouvottent. « Oh, i nous faudrot quéqu'un d' fort comme Hercule, qui puche faire arculer tous chés quiens galeux. Oh, quo qu'in va chi faire ? » Jusse au momint où chés gins, is in étottent là d' leu busimint, not' bon gayant, i étot in train d' raviser, bin tristemint, el couquer d' solel, quand eune grande finquerie all' li tire l'œil, pus loin, pus loin au nord. « Bon, in dirot qu' cha vint d' min villache, quo qu'i fabriquent ? Cha n'est pourtant point incore l' Saint-Jean. Oh, et pis cha n' m'intéresse mie. Is ont point voulu d' mi. J' veux pus intinde parler d'eusses non pus. » Mais pourtant, quand i a vu déchinde tout duch'mint du ciel eune plume ed cygne, parelle à chelle qu'all' ornot sin capiau, sauf qu'all' étot un tiot peu noirte ed fumée, sin sang i a fait qu'un tour. Sin père et s' mère, is étottent in danger, i l' sintot. I fallot d'aller à leu secours. Des grandes gambes, ch'est ch' qu'i faut. In tout cas, not' homme i est arrivé in deux coups d' cholette au villache. D'abord, étinde el fu. Alors, i s'est mis à chouffler avec es' grande bouque, tant et si bin qu'i reste bintôt pus eune seule flamme. I avot incore eune paire ed soldats alintour, mais in veyant Galibert, is s' sont mis à tranner tellemint dins leus loques qu'is arottent sûremint fait l' tour de l' tierre avant que l' géant i puche les rattraper. El villache i étot sauvé. Tous les habitants i s' sont déhutés bin vite du bos. Les parints d' Galibert, is y ont fait des grosses baisses, chacun monté sur eune main d' leu fils. Et ouais, même s'i avot pus grand cosse à minger, tertous i sont allés querre dins leu muche ed quo s'in mette plein l' panche et l' gosier. Bref, ed quo faire el fiête, comme in savot si bin l' faire là-vau. Ch'est insin que not' gayant Galibert, i a r'eu eune plache dins sin villache. In li a fait eune mason à s' talle. J' vas vous dire si all' étot grande, pus grande qu'eune cathédrale incore. Et pis in li a trouvé d' l'ouvrache à s' mesure. I faisot tourner les ailes d'un moulin quand i avot point d' vint. I réparot l' tot d' l'églisse, ou bin i donnot un coup d' main pour querquer l' grain su les péniches. Les infants, i li d'mindottent d' les pourmener su sin dos. Is étottent aussi, comme cha, un tiot peu pus près des nuaches. Ch' qui étot point si facile dins ch' plat pays dusqu'i avot foque eune paire ed collines. L'histoire, all' dit point s'i a trouvé eune femme. J' pinse que si, quand même, parce que grand ou tiot, laid ou biau, i a toudis moyen d' trouver cauchure à sin pied, même si ch' pied i fait 1 mète ed long. Et pis, i faut que raviser tous les gayants qu'in met à l'honneur dins nos régions, pour s' douter que Galibert, i a sûrmint eu eune grande descindance. Et v'là. Bon, ch'est eune tiote histoire comme cha, sans façon. Mais bon, j'espère que cha vous ara plu. Et j' vous dis à bétôt. Perdez toudis bin soin d' vous. Et allez, à eune aute fos pour un aute conte, eune canchon, eune histoire, in verra. À r'voir, tertoutes et tertous.